Сокпа. Шыяан ам, инек сокпа чоруп тур. Бир-ле чылыг ыржым эртен бора талга таалап удумзурап олурган. Калбак ногаан эзимден шокар торга ужуп үнүп келгеш, ооң чоогунга дытты торугайндыр соктай-ла берген. Инек сокпа сырбаш кынып, отту хонуп келген. Долгандыр көрнүүрге, шокар торга дыт соктап олурган. Инек сокпаның хорадаанындан чулчургайы чымырткайнып келген иргин. Инек сокпа үгдегер чалгыннарын шагжок далдырадыр силгигилеп, эде олургаш: «Чүнү канчап олурарың ол?» — деп, торгадан айтырган. «Чемнеп чип олур мен, бо дыт шыйбай-ла дүжүттүг болган-дыр» — деп, торга мынчанган. «Өске черден чемненип чор, мээң чыргалдыг уйгумга шаптыктава, доп-дораан моон чору» — деп, инек сокпа-даа хорадап алгыра-ла бериптир. Торга тургаш: «Сени-даа аарай, уйгу хавын» — деп, чиңге-тараа дег карактары-биле элдепсинип, өрүмней көргүлээш, ногаан аргазынче ужуп кире берген иргин. Инек сокпа катап-ла өлүглендир удуп олурда, чанынга хек ужуп келгеш, куккуңайнып алгыра-ла берген. Алгырып кышкырарга-даа, дужаап күштээрге-даа, эптеп-чөптээрге-даа, хек тоор-даа туржук чок, хе-хе-хе-хе кылдыр каттыргылааш: Дамырак суглар шылырткайнып, ыяш-даштың бүрүлери сылдырткайнып, оът-сиген алдын хүннүң херелдеринге кылаңайндыр чайнап турар хөглүг өйде канчап удуурул? Хамык аңнарның, куштарның, курт-кымыскаяктарның ажыл-чымыш дээш олут-дыш чок турганын көрбес сен бе? Бедик черден оларга аян тудуп ырлап ор мен, моон чорбас мен дээш, дыңнаар-даа уг чок, ужур чок болган-дыр. Инек сокпа оон дезип чоруткаш, чиндиң ногаан ээрем кырынга, бора талга олурупкаш, таалай удумзурай бериптир. Үр-даа болбаанда, сылдырт-салдырт дээн дааштан база-ла отту чаштап келген. Инек сокпа кылыктыг, шаңгыр карактарын хере көрүп бээрге, улуг эргек дег ус кушкаш уя тудуп орган эвес бе? Ус кушкаш токташ-такташ ужуга каап, талдар бажын дамчып, теректерни эргий ушкулааш, хоюг чымчак мочурга хөвеңни эккеп-ле турар болган. Инек сокпа ус кушкаштың уйгу-чыдын чок иштенип турарын көргеш, боду бодунга чөгенип, ыяткаш, ужуп ыңай-ла болган. Ол-ла ушкаш, бизең хая иштинге шагжок олура дүшкен иргин. Аңаа олурарга, ырак, делгем ховулар эргилдир көстүп бээр, хүн херелин хөлегелээр чүве чок, магалыг-ла болган-дыр эвес бе? Маңаа чүү-даа келбес, ам-на шөлээн черни тыптым деп бодап, таалап удуп калган. Хая тиглеринден уялар туткан хайлыг хараачыгайларның сыйылаан үннери инек сокпаны база оттургаш туруп берген. Бо-даа база хей чер-дир дээш, ховуларже ужуп кирген. Ында ыраажы хамнаарактар, шартылаа, шериглер база-ла ыржым бербес бооп тур эвес бе? Каяа-даа ужуп чедерге, бүгү-ле дириг амытаннар шаа-биле шимчеп хөделген, ыржым шөлээн чер турбас бооп тур. Шыдажып чадааш, эргиде удуп чаңчыккан дыдынга келгеш, эргек дег ус кушкаштан дора эвес мен, уядан тудуп ап көрейн деп боданып олура-ла, ыңай-бээр ужуп хүнзээнинден шаа төнүп, шыгырт удуп каан иргин. Бак чаяанныг, уйгузунга алзып, хүннүң-не даарта уядан тудуп ап көрейн деп чылзып турза-турза, ажыг соок дүжүп келген. Уя тудар белен чээрген-даа чок, чөөк-даа, човурга хөвеңи-даа чок, малгаш-даа чок бооп тур эвес бе? Уйгужу чалгаа инек сокпа мынчага чедир даарталап, соңгаарладып келген. Уя тудуп чадаан, турлаг-суур чок, оран кезип, дүнениң-не сөөгүнге киир доңуп чорбушаан чүве-дир.